Alum kkuh kơ jih jang phung ayŏng amai adei, amiêt awa neh prŏng. Snăn drei čiăng lŏ yăl dliê mâo sa čô hđeh tlĕ boh phê. Snăn phung ayŏng amai adei, hđeh gơ̆ drei amâo čih yap ôh, klei drei lač amâo mâo ôh klei soh, drei mâo hĕ, ƀiădah lĕ phung hđeh, tơdah drei đăng hlăm mạng, hlăm trang xã hội, anăn jing adôk hđeh, ñu ka amâo thâo săng ôh. Snăn tơdah drei đăng, Yuăn ñu čiăng tlao, ñu mưč phung ayŏng amai adei. Sa hruê mdih anăn kâo đăng video mniê Yuăn. Khua asei leh, đip than phê, tlĕ boh phê anăn, tơdah lač tlĕ boh phê, krĭng gah Jarai lač tlao, đip jih than gơ̆. Snăn diñu lač đăm lŏ đăng ôh, pĕ boh phê đa tai nư anăn, dăng Yuăn diñu, ñu dŏng êdi, ƀiădah đê drei, ñu čiăng tlao, ñu ƀhơi, ñu mưč, phung ayŏng amai adei ah. Snăn phung ayŏng amai adei drei, dah ƀuh, dah đăm čăm, dah đăm blŭ ktang ôh, jing adôk hđeh, tơdah drei čăm biêng, drei mơh soh, jing lĕ mnuih dôk hđeh, hlăk thŭn đơ anei, lĭng đa game djăp mta, đa dôk klei hlăp lĭng hŏng đa phung ƀĭng găp. Đa mâo mơh, mâo phung tlngao, đa tlŭt mjhur, jing mâo klei snei. Đa mâo mơh amĭ ama, amĭ đa knap, đa mâo mơh đa amĭ ama amâo mtô mblang ôh, jing lĕ kƀah klei hriăm lu đei, anăn jing lĕ drei pap deh, phung amai adei ah, kyua đa amĭ ama knap mâo mơh, kƀah đa prăk, đa kƀah đa djăp mta, phung amai adei ah. Phung hđeh lĕ ñu amâo thâo săng măng ôh, đa ñu hluê phung arăng kăn ăt mâo mơh đa, phung amai adei ah. Snăn phung amai adei, ya kâo čiăng blŭ ôh video anei, jing lĕ kâo ƀuh video anei lu êdi mnuih comment anei, share anei. Video anei lĕ truh kơ 1 triệu view leh, pô ñu đăng anăn, phung amai adei ah. Đa mưč jăk, đa dlao wač gơ̆, jing lĕ amâo siam ôh, mưč amâo jăk ôh, bŏ hŏng klei ênguôt snăk, đa ƀhơi đăng hlăm mạng msĕ si snei, anăn ñu lu djăp mnuih đa hlăm mạng xã hội arăng ƀuh leh. Bi gơ̆ truh prŏng anei jing amâo mâo klei mơak ôh, ñu dôk djă pioh nanao, đa klei arăng ngă jhat, đa klei arăng blŭ ƀai. Đa truh kơ ñu prŏng, ñu lŏ mâo klei bi mlih, ñu lŏ amâo ngă snăn ôh, phung amai adei ah. Anăn jing lĕ, phung hđeh lĕ ñu yuôm hĭn. Djŏ ôh drei dlăng kơ ngăn drăp drei, mnơ̆ng dŏ dô drei yuôm hĭn kơ mnuih, mnuih ñu yuôm hĭn, phung amai adei hŏ. Drei ngă jăk anei, drei ngă siam anei, drei thâo bi čung bi grăng dăng drei anei, đa phung riêng gah anei, snăn ñu yuôm hĭn, phung amai adei hŏ. Djŏ ôh đa drei dlăng kơ mnơ̆ng drei yuôm hĭn kơ mnuih, amâo mâo ôh, phung amai adei hŏ. Mnuih ñu yuôm hĭn kơ mnơ̆ng. Snăn mnơ̆ng djŏ amâo djŏ ôh đa kâo blŭ, phung ayŏng amai adei, đa amiêt awa, phung mduôn khua, diih lŏ čih bình luận leh anăn lĕ lŏ hriăm mbĭt, phung ayŏng amai adei hŏ. Snăn mni lač jăk kơ phung ayŏng amai adei drei dlăng video anei.